Огез ӝожомытэ, ӧм вуттэ Бажанысь техникаез но механизаторъёсты вӧсяны. Арлы быдэ татчы бачко вуылэ, бакель каре. Мукетыз шумпоттэ: татысь техника кизьыны потыны 100 процентлы дась. Аптечка, огнетушительдэ потты. Конечно, дасямын умой. Ваньмыз соос буямын, миськемын, утялтэмын, укомплектовать каремын аптечкаосын, огнетушительёсын и знаками аварийной остановки. Озьы ик вань документъёссы вань, регистрационный документъёссы, удостоверениоссы тракториста-машиниста, страховкаоссы и медицинской справкаоссы. Бажан ёзэтын 11 тракторъёссы. Ӝыныез берло аръёсы басьтэмын. Паймытӥз соиз, уноез механизаторъёссы — егитъёс. Кошкыны кыдёкегес ветлон кадь. Ну, собере техника выль, со понна но лыктӥсез трос вань. Вуж техникен ужамзы уг поты ук. Выль техникен большинство ужам понна лыкто кадь ини. Виталий Чирков 12-тӥ арзэ гурт возёс удысын тырше. Бусые потыны 10 аресъем корт валзэ рос-прос дасяз. Стартерзэ гинэ, пе, одӥг-ог вошъяны кулэ, но со шугъяськон уг кылдыты. Ужез кельше. Куинь пиоссэ будэтэ, выль корка ӝутэ. Улон пӧзе. Уж сельский хозяйствоын мыным кельше. Мукет уж борды мылкыд ӧвӧлгес. Мед луоз бусын уж, мар, сельский хозяйствоын пудо котырын. Вуоно арняе бажанъёс кизьыны потом ни, пе. 10 нунал ӵоже ужъёсты йылпумъяны чаклало. Кидыссы туэ 90 процентэз вылӥ ӟечлыкъем. Питомникъёс тани ми октӥськом каждый ар, туэ тани йыды басьтӥмы ни, Родник Прикамья тоже сорт, овёс Конкур ок басьтӥмы и пшеница Омская 36 тоже питомник басьтӥмы. Кизиськомы питомник, суперэлита, элита и первая репродукция. Вот ниже первой репродукции стараемся уже кизьытэк. Мае кизёд, сое ик аралод, веран зэмлыко луэ. Нош мукетызлэн одӥг тулыс нунал быдэс арез сюдэ, лэчыт веранлэн зэмлыкез ӝоген шараяськоз. Куазь гинэ мед сётоз. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.